I nuntakpih ding thu pawlkhat kong vaikhak nuam a, a masa penpen in ah a kikhenthang Zomite aw, biakna in hong khen hi. Biakna pawl gaingana denomination hong khen hi, beh le phung in hong khen hi. Ahi hang tuate tungah gualzawh tum hi hang. Tua ahih manin ah a beisa hun a kampau mukpau ah, sepna bawlna ah, hawmna geelna ah, khat le khat lungsim kituak kha lo a, lungsim sungah vom a, mawhna khialhna i neih khak a om leh tuate khempeuh tuni takin ah kimaisak ding hi hang. Kimaisak loin, mawh kimaisak loin i mai nawn zo lo ding hi hang. Leitungah biakna tampi om a, Khristian biakna, biakna khat hi in ah, Zomite sungah zong biakna Khristian bek hi loin, Buddha bata omin, Laipian omin, Dawibia omin, Islam biakna omin, Hindu zong om kha mai ding a, Khristian biakna khat bek ahih manin ah, biakna dangte zong Pasian um lote tuate ci loin, biakna nei khempeuh zahtakin, a beisa hun a i kitelkhialhna om leh tuate khempeuh kimaisak ni, kimaisak hun hi. Tua bangmah in ah, ute naute, Khristian pawlpi sungah pawl lian thum om a, a masa pen pawl in ah RC le Orthodox kici in, ei kiangah Kawlgam ah Orthodox nei lo hi hang. Tua pen Khristian ohsu khat hi. A nihna pen Protestant kici in ah gaingana tampi om in, a thumna pen Pentecostal ci in ah ohsu thum om hang a, a beisa hun in ah siamlah tek ahih manin ah khat le khat kisui kha, kinawt kha, i kampau i mukpau in, i makaihna in, i kithuahna omkhawm thei lo, kigensia kigensia in khat le khat omkhawm thei lo hi hang. Ahi hangin tu in ah tuate khempeuh kheng in ah kigawmkhawm thei ta ding hi hang. RC Zogam siampipa, His Excellency Bishop Felix in RC pawlpi khempeuh kusa tangin, tua bangmah in ah Protestant ah Baptist, Methodist, Presbyterian, Anglican, Pentecostal ah, tu in tuate khempeuh Pasian in den a, i thuzekpipa gen mah bang hun tasa ahih manin ah kalsuan khawm dingin lam hong lak ta hi. Tuma June kha in ah i makaipi thuzekpipa le thuzekpipa Reverend Doctor Do Kham le i GZA makaipi member khat ahi Doctor Khual, Doctor Gin Khan Khual, Zangkong ah, Tedim Tuiphum pawlpi Zangkong ah Pasian biak hun hong nei khawm uh a, tua laitak ah ka pawlpi mite le mun tuamtuam pan a hong kikhawm mite mai-ah, ute naute, a beisa hun in ah 1955, 95 kum, 1995 kum panin ah Tuiphum pawlpi sungah Zomi sungah kikhenna om a, tua pen kei Tuiphum pawlpi makai khat ka hihna tawh kei thanemna Kei khialhna zong tampi om kha ding hi. Sia Khual sam in ah ka kipom uh a, Sia Khual aw, na tungah mimal vai hi lo, pawlpi vai-a kicin lohna, kicin lahna ka neih khak khempeuh hong maisak in, ci-in ah thum kikna ka nei a. Hiah i thuzekpipa Doctor Do Kham om a, thu gen thei nawn lo-in ah khitui naptui tawh na kipom hi ung. Tuni takin i makaipipa khat Sia Khual hong om thei lo dah hang. Amah zong ut lo hi lo, ut, i gam kizopna deih hun-a i ngah loh man hong om thei lo hi a. Ute naute, a masa penpen in ah Zomi kalsuan khawm ta ni i cih ciangin ah, a beisa hun in ah Protestant-te in ah RC pawlpite tungah kong khialhkhakna uh kampau mukpau in cin lo tak lo man in ah lai-in omzia khawlzia in a omkhak leh hong maisak un, tuni-in i Topa Jesu min tawh hong thum ing. Tua bangmah in ah Pentecostal makaite, pawlpi mite, u le naute, Protestant, Baptist, Methodist, Anglican ei kiangah om kha in ah, Presbyterian, Tuiphumte in ah kampau mukpau in, omzia khawlzia in, makaihzia in kong khialhkhakna uh, kicin lahna ka neih uh, tuate khempeuh hong maisak un, i biak Jesu min tawh hong thum kik ung. Tua bangmah in ah pawl dangdang ah zong, khua tuamtuam ah pawl dangte in ah mihing manin kicin lahna tawh i tungah ahi lo hong bawlkhak, kampau mukpau in, omzia khawlzia in, makaihzia in a omkhak leh Baptist le Protestant khempeuh aw, tuni takin ah maisak dingin Jesu min tawh hih mun panin hong thum ing. Mawh kimaisakna lo ngal, mailamah Zomite kipumkhat nading i kalsuan khawm theih nading om lo hi. Tua ahih manin tuucingpa khat ahi i Topa Jesu tuuhuang sungah khat le khat kimaisakin kalsuan khawm ding hi hang. A nihna ah, i kalsuan khawmna mailamah i kimaisak ta teuh zongin i kampau, i mukpau kidawm ni. Ka kampau in ah midangte na a sak, midangte na a sakkhak ding, ka laigelh, ka laitui, ka laikung, ka laidal in midangte adinga kipsakna, kilamna ahi kei a, midangte na sak ding ahih leh tuate khempeuh tuni in ah ka kam ka muk Topa, nang deih bang zangin, ka khut, ka pilna nang deih bang zangin, Zomite kikhen nading, Zomite kitelkhialh nading, Zomite kimuhdah nading ka kam ka muk in gen nawn lo ding hi. Ka khut in gelh nawn lo ding hi. Ka lungsim ah vom nawn lo ding hi, ci-in i nuntakna a thakin Pasian kiangah ap dih ni. Tua bangmah in ah ei lo peuh, tapidaw lo peuh, biakna nei lo a, sim lo a, Pasian um lo, tuate nangawn, Pasian um lo tuate ci-in ah midangte niam koih kha kei ni. Tua in Zomite kipumkhatna hong susia ding hi. Tua ahih manin i kampau, i mukpau kidawm dih ni cih zong hong gen nuam ing. Le a thumna ah, mailam ah tuni takin ah Khristian tapidaw vive ahih manin ah a saukhal le tawm khat hong ngaisiam un la. Kong gen nop in ah, kum 100 a pha khin Khristiante tu-in ah kum za nihna, kum zalom nihna sungah lut ta hi hang a, i Khristian biakna pen i gengen, i gengen bek hi nawn lo-in ah, a sep a i sep ding, i nuntakpih ding, i nuntakna sungah i lutpih ding hi. Bang hang hiam cih leh Khristian biakna in ah gupkhiatna biakna bek hi lo-in ah, sepkhiatna biakna zong ahi. Khristian biakna in ah a saving religion, gupkhiatna biakna bek hi loin, midangte a dingin nuntak, midangte a dingin nasem, serving religion, nasepna biakna hi. Tua ahih manin gengen, gengen kum 100 ei minam sungah tu-in ah sep, sep, sep nuntakna, Khristian nuntakna sem dih ni cih zong hong gen nuam ing. I Pasian a dingin ah, i Zomipihte a dingin ah, bangmah kizang thei lo a, na siamna, na pilna, Pasian hong piak na theihna zat theih loh sik bangin na kekseupih nuamzaw hiam? Ahih kei leh zat theih dingin, na minam a dingin na neih na lam, Pasian hong piaksa na neih na lamah, na siamna ah Pasian a ding le na minam a dingin khuaimei bangin kuangin na tum nuamzaw hiam? Sik bangin zat theih loin kekseu nuamzaw maw, khuaimei bangin khuavakin tum nuamzaw na hiam cih tua i ngaihsut dingin ah deih ing. I sung i pai tampi kisam hi hang, i minam a dingin. Tua ahih manin ah i siamna, i neihsa, Pasian hong piaksate gawmkhawmin tu-in ah na semkhawm ta ding hi hang. I thuzekpi panggen nam li a sawt loin kipan ding hi hang. Zomi khempeuh nasep hi cih tua hong gen nuam ing. A nunung penpen in ah, kei thu bang le, kei lunggulh bang le, tuni tak pen nekkhawm tawh zong nei-in, puaidaw mengla ma tawh nekkhawmna nei-in ah, Pasian tungah ki-ap leng ut hi ngei. Ahih hangin ah, mi i ngaihsut zah sangin tamzaw in vaihawmna haksa ahih manin i vaihawm thei kei a, nekkhawm pen i sanggam Catholic pawlpite in ah Missa, tua mah kici lai hia, Bishop? Missa ci uh hi. Tua Missa panin ah Mass, Mangkam hong piang a, Latin kam hi a, Missa, Missio, sawlkhia. Nidang a pawlpi tangthute ciangin ah, nekkhawm a man ciangin ah, siampite in ah, note tu-in ah hong kisawlkhia ta hi, ci-in ah, Latin kamin, Ite missa est, ci a, ahih kei leh Bishop pan hong, tua dan a, Ite missa est, amen. I sanggam RC te amen cih dan, zian cih peuhmah hi. Ei Protestant lam, Pentecostal pen ten lawp cih loin, amen, amen. Ko Tedim Tuiphum pawlpi Zangkong bangah ka pawlpi pen, "Amen! Amen!" A Pasian nangawn lau la kilawm. I lawm, i sanggam RC ta cih dan pen zian ci i lakhuai. "Amen!" Koi, tuitak Latin kam sim dih ni. Kong ci ciang, "Amen!" ci lo ding maw. "Amen!" Melodious, bang ciang ngai mai ai ve ngai. Ite missa est. Amen. Khat vei lai. Ite missa est. Amen. Nang ngai ei ta zen. A khiatna bang. Note hong kisawlkhia ta hi. Tun sin lai ding Zo kamin, "Note hong kisawlkhia ta hi. Note hong kisawlkhia ta hi." Laupipi a bisawk ka in kawmkawm a ka ci zen tawh. Koi lai hong kisawlkhia? Hi takah nitak simak kikhawm dia Pasian deih lo hi ei. En bel nuam sa ve ni. Hia, saklam pana, phailam pana hong pai i sia i makaipipa, i Zo kam hong siam hanan zen bel. Khat vei gen lai le cik pia cik ding. Ko Burma gama om Zomite in zong, saklama om Zomite tungah pau le hamin omdan kong khial khak le nang zong maisak inla. Ka mi sima. Neh phia, neh phia. Koi hong kisawlkhia, koi khat vei ci lai ding. Note hong kisawlkhia ta hi. Amen. Koi lai-ah nek khawm khit ciangah ci uh hi. Leitungah galtamna, kitot kiselna leitungah, kihuatkiamna leitungah, Zomi zawng nek ding dawn ding nei lo i mipihte lakah hong kisawlkhia ta hi ei. Kuankhia ni. I gam i lei-ah singkung lopa in ah tau in thum in, Zawma lian 8-ah gupkhiatna ni ngakin thum in tautau hi. I gam i lei pawn khin hi. I minamte nek ding dawn ding nei lo in om khin hi. Gamdang tung Pasian thupha sang Zomi khempeuh aw, na omna munmun uh ah i gam hong en kik unla, Danzila bangin i gam lam nga-in thu hong ngen unla. Zomi khempeuh aw, i gam i lei-ah hong kisawlkhia ta hi. Kuankhia ni. Ki-itna tawh i Zomi namte khut kilenin mai nawtkhawm ni. I vekpi in Topan thupha hong pia ta hen.